မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၽူႈထွမ်ႇငိၼ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ လွင်ႈဢဝ်ႁႅင်းထၢတ်ႈတူဝ်ၼပ်ႉ မႃးၸႂ်ႉၸွမ်းၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်ၵူၼ်းႁဝ်း ဢဝ်ၵႂႃႇၸႂ်ႉတီႈလႂ်ၵေႃႈလႆႈ ပေႃးႁဝ်းႁူႉတီႈပွင်ႇမၼ်း၊ ပေႃးႁဝ်းႁူႉတီႈပွင်ႇမၼ်း ဢဝ်ၸႂ်ႉတိုဝ်းတီႈလႂ်ၵေႃႈလႆႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ တေလၢတ်ႈၼႄတီႈပွင်ႇ တူဝ်ၼပ်ႉ 1689။ တူဝ်ၼပ်ႉ 168 ၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉ ၼၵႃးၶႄႇ၊ ၼၵႃးၶႄႇ။ ၼၵႃးၼႆႉ မၼ်းမီး ၼၵႃးမိူင်းႁဝ်း ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၼၵႃး၊ တၢင်းမိူင်းၶႄႇၵေႃႈ ႁွင်ႉၼၵႃးၶႄႇ ၼႆႉၵေႃႈ မီးထႅင်ႈမဵဝ်း။ မၼ်းပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉ ၼၵႃးၶႄႇ 168 ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉလီၶႃႈ၊ တူဝ်ၼပ်ႉလီ။ တူဝ်ၼပ်ႉၼိုင်ႈၼႃႇ ပေႃးဝႃႈ တူဝ်ၼပ်ႉၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈၼႃႇ၊ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ၊ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ ၶွင်ၵူႈတီႈတီႈ ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းၶႃႈ တူဝ်ၼပ်ႉၼိုင်ႈၼႆႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇ တႃဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႃႇ၊ တႃဝၼ်းၵေႃႈ မီးလုၵ်ႈလဵဝ်ဝႆႉၶႃႈ၊ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈၶႃႈ တႃဝၼ်း။ မိူၼ်ၼင်ႇ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉၵေႃႈ ၼႂ်းၼိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ ၼိုင်ႈမိူင်းၼႆႉ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်း မီးၸဝ်ႈပႃးလဵဝ်ၵူၺ်း။ ပေႃးၼႂ်းႁိူၼ်းႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပေႃႈႁဝ်းၼႃႇ၊ ပေႃးၼႂ်းဝၢၼ်ႈႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လုင်းၵၢင်ႉ ၼႆႉ လုင်းၵၢင်ႉၼႆႉ ယႂ်ႇလိူဝ်ပိူၼ်ႈ၊ ၵေႃႈဝႃႈ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈၵူႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၽႂ်ၸႂ်ႉတူဝ်ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ၊ ပေႃးၸႂ်ႉတူဝ်ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ ၵူႈတီႈၵူႈမဵဝ်း။ တူဝ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ တီႈပွင်ႇမၼ်းၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ လွင်ႈတၢင်းၸႂ်ပဵၼ်ၽူႈၼမ်း၊ ၸႂ်ပဵၼ်ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်၊ ၸႂ်ပွင်ႇၸႂ်လႅင်း၊ ၸႂ်ပွင်ႇၸႂ်လႅင်း မိူၼ်ၼင်ႇတႃဝၼ်းၶႃႈ။ ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ၊ ၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ။ ႁူၵ်းၼႃႇ၊ ႁူၵ်းၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ငၢႆႈၵူႈမဵဝ်း၊ ႁူၵ်းၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ငၢႆႈၵူႈမဵဝ်း။ ႁူၵ်းၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ တၢင်းၵျေႃႇၸႂ် တၢင်းသိူဝ်းၸႂ်၊ တၢင်းၵျေႃႇ တၢင်းမူၼ်ႈ တၢင်းသိူဝ်း၊ ၽၢႆႇတွႆႇတိင်ႇ လဵတ်ႈတိင်ႇ ႁွင်ႉၵႂၢမ်း ပၢႆးမွၼ်းၵူႈမဵဝ်း၊ လွင်ႈတၢင်းၵျေႃႇ တၢင်းပျေႃႇ တၢင်းသိူဝ်း၊ လွင်ႈမေႃဢုပ်ႇ မေႃပျၢၵ်ႈ မေႃယုမ်ႉ မေႃၶူဝ် မေႃဝႆႉတူဝ် ဢူၼ်ႈဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇ၊ မေႃလၢတ်ႈၸႃတေႃႇပိူၼ်ႈ၊ မေႃၵပ်းသိုပ်ႇပိူၼ်ႈ၊ မေႃၶဝ်ႈႁႃပိူၼ်ႈ၊ ႁူႉတီႈသုင်တီႈတႅမ်ႇ၊ ႁူႉတီႈႁူႉတၢင်း၊ ႁူႉၶၢဝ်းယၢမ်း ၼႃႇ၊ တီႈလႂ်ၵေႃႈ ၶဝ်ႁူႉ၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ၸဝ်ႈပိင်ႇၺႃႇပၢႆးမွၼ်း၊ ဢၼုပိင်ႇၺႃႇ ပၢႆးမွၼ်း ၼႆႉၵေႃႈ တူဝ်ႁူၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ၊ ႁူၵ်း ပွင်ႇဝႃႈ သဵၼ်ႈတၢင်းငၢႆႈၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ၼႃႇ။ ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ၊ ႁူၵ်း ပွင်ႇဝႃႈ ငၢႆႈၵူႈမဵဝ်း။ ပႅတ်ႇ ပွင်ႇဝႃႈ ႁတ်းႁၢၼ် လႅတ်းသႅဝ်း လၵ်းလႅမ်၊ ႁတ်းႁၢၼ် လႅတ်းသႅဝ်း လၵ်းလႅမ်။ ပေႃးၽႂ်မီးတူဝ်ပႅတ်ႇၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းလၵ်းလႅမ်၊ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းႁတ်းႁၢၼ်၊ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းလႅတ်းသႅဝ်း၊ ပေႃးမီးသၢမ်မဵဝ်းၼႆႉ ယူႇၼႂ်းတူဝ် ပေႃးၼႆၸိုင် ပဵၼ်သထေး၊ ပဵၼ်သထေး။ ၵူၼ်းဢၼ်မီး တၢင်းလၵ်းလႅမ်၊ တၢင်းလႅတ်းသႅဝ်း၊ တၢင်းႁတ်းႁၢၼ် သၢမ်မဵဝ်းၼႆႉ ယူႇၼႂ်းၵူၼ်းၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီး၊ မီးယွၼ်ႉတၢင်းလႅတ်းၶဝ် တၢင်းလၵ်းၶဝ် တၢင်းႁတ်းႁၢၼ်ၶဝ်၊ တၢင်းႁတ်းႁၢၼ် တၢင်းလႅတ်းသႅဝ်း ၼႃႇ လႄႈ တၢင်းၶတ်းၸႂ်ၶဝ် တဵမ်ထူၼ်ႈ၊ ႁတ်းႁၢၼ် လႅတ်းသႅဝ်း ႁတ်းႁၢၼ် လႅတ်းသႅဝ်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းတူဝ်ၵႅၼ်ႇၶႅင် ၸႂ်ၵႅၼ်ႇၶႅင်ၶႃႈ တူဝ်ပႅတ်ႇၼႆႉ၊ တူဝ်ၵႅၼ်ႇၶႅင် ၸႂ်ၵႅၼ်ႇၶႅင်၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁႅင်းတူဝ် ႁႅင်းၸႂ် ၵႅၼ်ႇၶႅင်ၶႃႈ။ ပေႃးလၢတ်ႈၵႅပ်ႈၵႅပ်ႈၵေႃႈ တူဝ်ပႅတ်ႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ သထေးၼႆၶႃႈ။ တူဝ်ပႅတ်ႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ သထေး ၼႃႇ၊ တူဝ်ပႅတ်ႇၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ သထေး။ ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ထီႉၼိုင်ႈ၊ ႁူၵ်း ပွင်ႇဝႃႈ ငၢႆႈၵူႈမဵဝ်း၊ ပႅတ်ႇ ပွင်ႇဝႃႈ သထေး ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၵူၼ်းမၢၵ်ႈၵူၼ်းမီး ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၵဝ်ႈသမ်ႉ၊ ၵဝ်ႈတင်းပႅတ်ႇ ပႅတ်ႇတင်းၵဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးၶဝ်ယူႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉ မီးပႃႇရမီႇ မီးဢမ်းၼၢတ်ႈ၊ မီးပႃႇရမီႇ မီးဢမ်းၼၢတ်ႈ။ ၵူၼ်းၼႆႉ ပေႃးမီးပႃႇရမီႇ ပေႃးမီးဢမ်းၼၢတ်ႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်သင်ၵေႃႈ ဢွင်ႇၵူႈမဵဝ်းၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းတေႁဵတ်းၵၢၼ်သင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ထီႉၼိုင်ႈၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမီးဢမ်းၼၢတ်ႈ၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမီးပႃႇရမီႇ။ ပႃႇရမီႇၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ၊ ပႃႇရမီႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈယိၼ်းၸိုဝ်ႈႁဝ်း၊ ပိူၼ်ႈယိၼ်းၸိုဝ်ႈသဵင်ႁဝ်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈပေႃးႁၵ်ႉႁဝ်း ၼပ်ႉယမ်ႁဝ်း။ မိူၼ်ႁိုဝ်၊ မိူၼ်ၼင်ႇ ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်း ၸဝ်ႈၶူးဝႃးၶဝ်ၸဝ်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယင်းပႆႇလႆႈလၢတ်ႈတေႃႇၶႃႈၼႃ၊ ယင်းပႆႇလႆႈလၢတ်ႈတေႃႇ။ ယိၼ်းဝႃႈ ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်း တေၵျွၵ်ႉမႃးတီႈလႂ်ၼႆ ၵူၼ်းၼႆႉ သမ်ႉပေႃးၵႂႃႇပႂ်ႉႁပ်ႉတွၼ်ႈ ပႂ်ႉယုၵ်ႉမိုဝ်းဝႆႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်း ၶူဝ်းလူႇၶူဝ်းတၢၼ်း တင်းတူဝ်တင်းၸႂ်။ ၸႂ်ၵေႃႈ မီးလွင်ႈၼပ်ႉယမ်ၼပ်ႉထိုဝ်၊ တူဝ်ၵေႃႈ ၶတ်းၸႂ်ၵႂႃႇပႂ်ႉထႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်တေလႆႈယုၵ်ႉမိုဝ်းဝႆႈ။ တူဝ်ၵေႃႈၼပ်ႉထိုဝ်၊ ၸႂ်ၵေႃႈၼပ်ႉထိုဝ်ၼႃ။ သူပ်းၵေႃႈ လၢတ်ႈလွင်ႈ ဝႃႈၼပ်ႉထိုဝ်။ မၼ်းမီးတင်းသၢမ်မဵဝ်းၼႃ။ တူဝ်ၵေႃႈပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ၊ ၸႂ်ၵေႃႈပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ၊ တၢင်းလၢတ်ႈၵေႃႈပဵၼ်ၵုသူဝ်ႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တၢင်းလၢတ်ႈဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ မႃး မႃး ႁဝ်းၽွမ်ႉၵၼ်ၵႂႃႇပႂ်ႉဝႆႈ ပႂ်ႉဝႆႈပႂ်ႉသႃ၊ ၸဝ်ႈပေႃႈသိၼ်ထမ်း တေၵျွၵ်ႉမႃးတၢင်းၼႆႉတၢင်းၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ ၼႆ။ သမ်ႉပေႃးပႂ်ႉၵၼ်ၼႃ။ 60 လႅၼ်ႈႁႄႈၼႃႈ၊ 50 လႅၼ်ႈႁႄႈလင်။ ၵႂၢမ်းတႆးပိူၼ်ႈဝႃႈ 60 ပႂ်ႉႁပ်ႉတွၼ်ႈတၢင်းၼႃႈ၊ 50 မႃးၸွမ်းတၢင်းလင်။ 60 ပႂ်ႉႁပ်ႉတွၼ်ႈတၢင်းၼႃႈ၊ 50 မႃးၸွမ်းတၢင်းလင်။ ဢၼ်မႃးၸွမ်းၵေႃႈမီး၊ ဢၼ်ပႂ်ႉႁပ်ႉတွၼ်ႈၵေႃႈမီး။ ၼႆႉပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပႃႇရမီႇၼႃ။ မီးပႃႇရမီႇ မီးဢမ်းၼၢတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၸမ်ႉပဵၼ်ႁိုဝ်ၼႃ။ မီးဢမ်းၼၢတ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်း။ ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၼႆႉ ၸီႉၼမ်ႉပဵၼ်ၼမ်ႉ၊ ၸီႉၾႆးပဵၼ်ၾႆး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁူဝ်ၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်း တင်းမိူင်းဢႃႈ မီးတီႈၸဝ်ႈၶုၼ်ႁေႃၶမ်းပႃးလဵဝ်။ ပေႃးဝႃႈ ၸဝ်ႈမုၼ်ယႂ်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်း ၸီႉသင်ႇႁဵတ်းလွင်ႈလႂ်ၼႆၵေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်း ၽွမ်ႉၵၼ်ႁဵတ်းၸွမ်း၊ ႁဵတ်းၸမ်ႉပေႃးၶႅမ်ႉလႅပ်ႈဝႆႉ ၼႆၶႃႈ။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဢမ်းၼၢတ်ႈ။ မီးပႃႇရမီႇ မီးဢမ်းၼၢတ်ႈ၊ လၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၸွမ်း၊ လၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈယုမ်ႇလမ်၊ လၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈယုမ်ႇယမ်။ ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ မီးၵူၼ်းႁပ်ႉႁူမ်ၸူမ်းတွၼ်ႈ ႁပ်ႉတွၼ်ႈ၊ ပိူၼ်ႈယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈ ၸူမ်းသိူဝ်းႁပ်ႉတွၼ်ႈ။ ၼႆႉႁွင်ႉဝႃႈ 89 ၶႃႈ။ 89၊ 98 မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ တူဝ်ၼပ်ႉ 1689 ပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉလီၶႃႈ။ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ယူႇမိူင်းလႂ် ယူႇတီႈလႂ် ႁႃသိုဝ်ႉၼႃ၊ သိုဝ်ႉမႃးဝႆႉၼႂ်းၽူင်း ပဵၼ်မၢႆၽူင်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်မၢႆၽူင်း။ မၢႆၽူင်းၼႃ ၵႂၢမ်းတႆးႁွင်ႉဝႃႈ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈ။ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉ တင်ႈတႄႇဢဝ်ဝၼ်းၼႆႉၵႂႃႇ ဝၼ်းတႃႇမိူဝ်းၼႃႈ၊ မၼ်းတေပဵၼ်ၶိုင်ႈၼိုင်ႈ ၼႂ်းၵၢၼ် ဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းသၢင်ႈ ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႆႉ။ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၸၢင်ႈၵူၼ်းလၢႆၵေႃႉ တင်ႈၵႆမႃးပဵၼ်ႁႅင်းႁဝ်းလႆႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉဢဝ်ၽူင်းလုၵ်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း၊ ဢဝ်ၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈလုၵ်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း၊ ၸႂ်ႉလႆႈၼမ်ၼႃႇ။ သိပ်းသမ်ႇသႅၼ်ပိူင် သိပ်းလွင်ႈသႅၼ်တၢင်း၊ လူဝ်ႇႁဝ်းမေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃ၊ လူဝ်ႇႁဝ်းမေႃၵပ်းသိုပ်ႇပိူၼ်ႈ၊ လူဝ်ႇႁဝ်းမေႃၽုၺ်ႇၽူင်းႁႂ်ႈသိုပ်ႇႁႃပိူၼ်ႈ၊ ဢုပ်ႇပိူၼ်ႈလီလီ၊ မေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈ၊ မေႃႁဵတ်းမေႃသၢင်ႈ၊ မေႃၶိုင်မေႃပွင်၊ မေႃပူၵ်းပွင် မေႃႁဵတ်းသၢင်ႈ။ ပေႃးႁဝ်းမေႃႁဵတ်းၼႆ ႁဝ်းၸႂ်ႉၽူင်းလုၵ်ႈလဵဝ်ၵူၺ်း ႁႃလဵင်ႉၼႃႈႁိူၼ်းလႆႈ၊ ႁႃလဵင်ႉၽဝၸၢတ်ႈပၢၼ်လႆႈ၊ ႁႃလဵင်ႉသၢႆၸႂ်လႆႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ၼမ်ႉပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈဝႃႈတႄႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်တူဝ်လီ တူဝ်လီၶႃႈၼႃ၊ ႁႂ်ႈပဵၼ်တူဝ်လီ။ ၵူၼ်းၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈပႆႇမီးၽူင်းၼၼ်ႉၼႃ၊ မိူဝ်ႈပႆႇမီးၽူင်းၼႃ ၵူၼ်းၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈမီးတၢင်းယုမ်ႇယမ်မဵဝ်းၼိုင်ႈ။ ၶဝ်ဝႃႈ မၢၵ်ႇႁိၼ်ၼႆႉ မၢၵ်ႇႁိၼ်ၶဵဝ်ၼႆႉ ပေႃးလႆႈတိုဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်သႅင်ၶဵဝ်ဢေႃႈ၊ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းႁဝ်းမီးသမႃႇထိ မီးသတိ မီးတၢင်းၵတ်းယဵၼ်ဢေႃႈ ၼႆ။ ပေႃးတိုဝ်းမၢၵ်ႇႁိၼ်ၶဵဝ်၊ ပေႃးတိုဝ်းမၢၵ်ႇႁိၼ်လႅင် သမ်ႉဝႃႈ မၢၵ်ႇႁိၼ်လႅင်ၼႆႉ သႅင်ၼမ်ႉတဵမ်လီၼႃ ၸူင်းၶိုၼ်ႈတႃၸိၵ်းဢေႃႈ၊ သႅင်လႅင်ၵေႃႈ မၢၵ်ႈမီးဢေႃႈ ထၢမ်ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းၵူႈပွၵ်ႈ ၵူၼ်းမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ ၶဝ်ၵေႃႈမီးတၢင်းယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ ထၢတ်ႈဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ပေႃးယုမ်ႇမႃးတႄႇမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇဢႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်မၢၵ်ႇႁိၼ်လႅင် ၶဝ်သမ်ႉဝႃႈပဵၼ်သႅင်လႅင်၊ ပေႃးပဵၼ်မၢၵ်ႇႁိၼ်ၶဵဝ် ၶဝ်သမ်ႉဝႃႈပဵၼ်သႅင်ၶဵဝ်ၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵူၼ်းၵူႈပွၵ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ မီးတၢင်းယုမ်ႇယမ်။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းသြႃႇၶဝ်ၵေႃႈ ၼႂ်းၵၢၼ်သြႃႇ သမ်ႉႁဵတ်းလၢၵ်ႈၽွႆး၊ လၢၵ်ႈၽွႆးၼႆႉဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵႃႈၽၢႆႇမဵတ်ႉတႃႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၽၢႆႇႁႄႉၵင်ႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လၢၵ်ႈၽွႆး ပေႃးႁွႆႈၶေႃးလွၼ်ႉ ၵၢင်ၶိုၼ်းလွၼ်ႉ ၼွၼ်းဢမ်ႇႁွင်ႉဢမ်ႇႁႆႈ။ ၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ထၢတ်ႈၵၼ်ၵေႃႈ ဢၢင်းၵေႃႈယဝ်ႉ၊ လၢၵ်ႈၽွႆးၵေႃႈယဝ်ႉ၊ တဵၼ်းဢၢင်းၵေႃႈယဝ်ႉ၊ မၢၵ်ႇႁိၼ်ၶဵဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉ၊ မၢၵ်ႇႁိၼ်လႅင်ၵေႃႈယဝ်ႉ၊ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ထၢတ်ႈၼႃႇ။ ထၢတ်ႈၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ႁိုဝ်ၼႆ မၼ်းတူၺ်းဢမ်ႇႁၼ်၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းမီးတၶူဝ်းမၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇတႃဝၼ်းၶႃႈ။ တႃဝၼ်းၼႆႉ ပေႃးၵႂႃႇယူႇၼႂ်းလႅတ်ႇမႆႈမႆႈၼႆႉ မၼ်းတေမႆႈမႃးၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽႂ်လႂ်တွင်ႈယိပ်းလႆႈၶႃႈ တႃဝၼ်းၼႆႉ။ တႃဝၼ်းၼႆႉ ၽႂ်လႂ်ၵေႃႈယိပ်းဢမ်ႇလႆႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁူႉဝႃႈ ထၢတ်ႈမၼ်းမီးတႄႉၶႃႈ။ ထၢတ်ႈတႃဝၼ်းၼႆႉ ပၼ်သၢႆလႅင်း ပၼ်ႁႅင်းမႆႈ။ ပေႃးလႅတ်ႇမႆႈတႅင်ႈတႅင်ႈ 11 မူင်း 12 မူင်း တေႃႇထိုင် 1 မူင်း ၵႂႃႇၸုၵ်းတူၺ်းၼႂ်းပၢင်ႇ ဝၼ်းဢၼ်လႅတ်ႇမႆႈမႆႈၼၼ်ႉ ၵမ်းၵေႃႈ ႁိူဝ်ႇပေႃးတႅၵ်ႇလူင်းမႃးၶႃႈ။ ၼၼ်ႉၶႃႈ ပဵၼ်ထၢတ်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ႁွင်ႉထၢတ်ႈမႆႈ။ တူဝ်ၼိုင်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ထၢတ်ႈတႃဝၼ်းၶႃႈ။ ပေႃးတူဝ်သွင်ၼႆႉ ပဵၼ်ထၢတ်ႈလိူၼ်ၶႃႈ။ ပၼ်တၢင်းၵတ်းယဵၼ်၊ ပၼ်တၢင်းၵတ်းယဵၼ် ယဵၼ်ၸႂ်လီၶႃႈ။ ထၢတ်ႈလိူၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်သွင် ၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇၼႃႇ။ မိူၼ်ၼၼ်ၶႃႈ မၼ်းပဵၼ်ထၢတ်ႈ၊ ထၢတ်ႈဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ယိပ်းဢမ်ႇလႆႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁၼ်ယူႇ ႁူႉဝႃႈမၼ်းမီးတႄႉၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇလူမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ လူမ်းၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈတူၼ်ႈမႆႉၼႆႉ ၵိူင်းၵႂႃႇၵိူင်းမႃး၊ တူၼ်ႈယိူဝ်ႈ ၵိူင်းၵႂႃႇၵိူင်းမႃး၊ ႁူႉယူႇဝႃႈမီးလူမ်းၼႃႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ တူဝ်လူမ်းၼႆႉ ၽႂ်လႂ်ၵေႃႈ ယိပ်းၼႄဢမ်ႇလႆႈၶႃႈ။ ၽႂ်လႂ်ယိပ်းလႆႈၶႃႈ တူဝ်လူမ်း၊ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ယိပ်းလႆႈသေၵေႃႉၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁူႉဝႃႈမီးလူမ်းၼႆတႄႉ မီး၊ ႁူႉဝႃႈမီးၵူႈတီႈဢႃႉ လူမ်းၼႆႉ။ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ လူမ်းႁႅင်း တူၼ်ႈမႆႉ ၵိူင်းၵႂႃႇၵိူင်းမႃးၵေႃႈမီး။ မၢင်ပွၵ်ႈၵေႃႈ လူမ်းထူဝ်းမႃး ၵတ်းယဵၼ်ငွၼ်းငွၼ်းၼႃႇ၊ ၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်လီ။ ၼႆႉပဵၼ်ႁွင်ႉႁႅင်းထၢတ်ႈၶႃႈ။ ထၢတ်ႈလူမ်း ထၢတ်ႈၼမ်ႉ ထၢတ်ႈလိၼ် ထၢတ်ႈၾႆးၼႆႉ မီးဝႆႉသီႇထၢတ်ႈ။ ၼႂ်းတူဝ်ၼပ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ထၢတ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ တူဝ်ပႅတ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်ထၢတ်ႈၶမ်း၊ တူဝ်ၵဝ်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ထၢတ်ႈၶမ်းၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ တူဝ်ႁူၵ်း ပဵၼ်ထၢတ်ႈၶမ်း၊ တူဝ်ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ထၢတ်ႈၾႆး။ ပေႃးမႃးတူၺ်းထၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းမီးယူႇသီႇထၢတ်ႈၼႃႇ၊ ထၢတ်ႈၼမ်ႉ ထၢတ်ႈလိၼ် ထၢတ်ႈလူမ်း ထၢတ်ႈၾႆး။ တူဝ်ၼပ်ႉဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေၸႂ်ႉ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈႁူႉဝႃႈ ဢဝ်ထၢတ်ႈဢၼ်ယႂ်ႇမႃးၸႂ်ႉ ပေႃးၼႆ ႁဝ်းႁဵတ်းသင် ၵၢၼ်သင်ၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းတေၸွႆႈႁဝ်းၶႃႈ။ မၢင်ပွၵ်ႈ ႁဝ်းၶႃႈလၢတ်ႈလီလီ လၢတ်ႈၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉၼႃႇ၊ ႁဝ်းၶႃႈလၢတ်ႈလီလီ လၢတ်ႈၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ မၼ်းတေၵႂႃႇၼူဝ်းသူၼ်းသေႃႇ ဢဝ်ထၢတ်ႈဢၼ်တေလႆႈမႃးပဵၼ်ၽွၼ်းလီႁဝ်းၼၼ်ႉ တေပေႃႇမႃးႁင်းၵူၺ်း။ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈ။ တူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ ပေႃးမီးၼႂ်းၶိူင်ႈႁဝ်း မီးၼႂ်းၾူၼ်းႁဝ်း ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃဢုပ်ႇမေႃလၢတ်ႈၵူၺ်း။ ထႅင်ႈမဵဝ်း ႁဝ်းလူဝ်ႇၵႆႉထူဝ်းၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းသိုဝ်ႉမႃးသႂ်ႇဝႆႉလၢႆလၢႆ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇထူဝ်းတႄႉ ထၢတ်ႈမၼ်းဢမ်ႇၶိုၼ်ႈၶႃႈ။ မၼ်းမိူၼ်ႁိုဝ်ၼႆ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇၾႆးထၢတ်ႈၶႃႈ။ ၾႆးထၢတ်ႈၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းသိုဝ်ႉမၢၵ်ႇမႂ်ႇႁေမႃး သႂ်ႇထၢတ်ႈႁေ တမ်းဝႆႉၵူၺ်း မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇလႅင်း။ ပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈလႅင်း ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈထွင်ႇၶႃႈ ၾႆးထၢတ်ႈၼႆႉ။ ပေႃးၵၢင်ၶိုၼ်းႁဝ်းမႃး ႁဝ်းၸႂ်ႉၾႆးထၢတ်ႈထွင်ႇ လႅင်းလူင်းၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၾႆးထၢတ်ႈၶႃႈ ပေႃးဢမ်ႇထွင်ႇၵေႃႈဢမ်ႇလႅင်း။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၾူၼ်း မၢႆၾူၼ်း ပိူဝ်ႇထူဝ်းရသပ်း မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၸႂ်ႉတိုဝ်းသေ သိုဝ်ႉမႃးဝႆႉၼႂ်းၶိူင်ႈလၢႆလၢႆ ပေႃးဢမ်ႇထူဝ်း ထၢတ်ႈမၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၶိုၼ်ႈၶႃႈ။ လူဝ်ႇထူဝ်းၵူႈဝၼ်းၶႃႈ။ ၼိုင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈပွၵ်ႈသွင်ပွၵ်ႈ ထူဝ်းတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈ။ ထူဝ်းႁႃ ဢၼ်ႁဝ်းၸၢင်ႈလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်လႆႈၼၼ်ႉ ထူဝ်းႁႃပေႃႈမႄႈႁဝ်းၵေႃႈလႆႈ၊ ထူဝ်းႁႃတႆးၵေႃႉႁဝ်းၵေႃႈလႆႈ၊ ထူဝ်းႁႃၵေႃႉႁၵ်ႉႁဝ်းၵေႃႈလႆႈ၊ ထူဝ်းႁႃၽႂ်လႂ်ၵေႃႈလႆႈ၊ လူဝ်ႇၵႆႉထူဝ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးသိုဝ်ႉႁေမႃးသႂ်ႇဝႆႉလၢႆလၢႆတႄႉ ထၢတ်ႈမၼ်းဢမ်ႇၶိုၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၶႂ်ႈႁႂ်ႈထၢတ်ႈမၼ်းၶိုၼ်ႈ လူဝ်ႇလႆႈထူဝ်းၵူႈဝၼ်းၶႃႈ၊ ထူဝ်းတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈ။ ထူဝ်းၵႂႃႇႁႃၽႂ်ၵေႃႈလႆႈ၊ ထူဝ်းၼိုင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈပွၵ်ႈသွင်ပွၵ်ႈ။ ၵႂၢမ်းမိူင်းႁဝ်းပိူၼ်ႈဝႃႈ သိုပ်ႇၼႃႇ သိုပ်ႇၾူၼ်းႁႃ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈ သႅတ်ႉၾူၼ်းၼႆႉၼႃႇ။ မၢၼ်ႈဝႃႈ သႅတ်ႉၾူၼ်းၼႃႇ ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈ။ ပေႃးၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ သိုပ်ႇၾူၼ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ထူဝ်းႁႃၵၼ်ၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလီၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပေႃးၽႂ်ၸႂ်ႉတူဝ်ၼပ်ႉ 1689 တႆးၵေႃႉၵေႃႈတေမီးထႅင်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီမိူၼ်ၵၼ်ၵေႃႈ 1689၊ 1688၊ 168 တႆးၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်ၸုမ်းလဵဝ်ၵၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ပဵၼ်ၸုမ်း ၸုမ်းၼၵႃးၶႄႇၼႆႉ ပေႃးထွင်ႇၼႃႇ 168 ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉမၢၵ်ႈမီးလီ။ 1689 ၼႆႉပဵၼ်ဢၼ်လီၶႃႈၼေႃႈ။ 1689၊ 1688၊ 1687၊ 1686၊ 1685 1682 ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၶဝ် ၶဝ်ပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵၼ် ပွင်းၵၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈလီၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢဝ်တူဝ်ဢၼ်မႅၼ်ႈၵၼ်သေ မႃးယူႇၸူးၵၼ် ပေႃးၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေပၼ်ၽွၼ်းလီၵူၼ်းႁဝ်း။ ၼႂ်းမႁႃႇပုတ်ႈတႅင်ႇၵေႃႈ မၼ်းမီးယူႇၶႃႈ။ 16၊ 35၊ 74၊ 28 ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်ဝၼ်းမႅၼ်ႈၵၼ်။ 15၊ 24၊ 36၊ 78 ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈမႅၼ်ႈၵၼ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉမႅၼ်ႈၵၼ်။ ၸိူင်ႉမႃးလၢတ်ႈၼႄမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်တူဝ်ၼပ်ႉ 168 ၶႃႈ။ 168 ၼႆႉ ႁူမ်ႈပွင်းလႆႈတင်း ဢၼ်တီႈပူႇသြႃႇမိူင်းလီ လၢတ်ႈၼႄၼႆႉၶႃႈ။ 1689၊ 1688၊ 1687၊ 1686၊ 1685၊ 1682 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉ ယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီၵိုၵ်းပိုၼ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။